Ṣṣfiyya? Ixṣṣa-k ad tettṣfiyyat ad d-tṣeḥḥit iɣraḍen-nnek. Hakk a weddi, hakk, hakk. Hati iɣraḍen n Buslam, ay-ad ur d win Lmehdi. Nfulki. Buslam? Bucra? Yah, ack-id, ggawr act. Manzakin? Haya. Mani ɣ kla-ɣ? Awa, ddunit. Ddunit. Uḥeq Rebbi ar aɣ yaɣ umarg-nnek. Awa, ɣer lweqt ka, uṣafi. Lweqt. Tɛezzit bahra dari. Wa, ya tɛezzit, ara neffeɣ nekk d imuɣrab, zayd, zayd, lkem, zwur-inn. Lkem, zwur-inn. Wa, zayd. Awa, ta ɣer tugwayu. Nga da ila. Awa, zɛamet. Man igan igan sam